Ăn ꞌva phủ pên ꞌsướng, ꞌmự đaư ꞌquá ꞌmứng ꞌtẹ phủ ꞌnọi ꞌchoi, sáng ꞌsị cá ꞌva ꞌmứng hák pên ꞌsướng. Chắng báu son ꞌcốn ꞌkến đé, khái ꞌnị ꞌmứng đaư, ꞌlạ ꞌchí pên ꞌtáng đaư khé a, ꞌlạ ꞌchu ꞌcốn ꞌnọ nả. Sưng quáng thiện ꞌnị, sưng ꞌmứng chảu ꞌmá ơi. Khé a, nả ꞌpứng ꞌnọng ꞌtáng ꞌhéng ꞌtáng cay, đa ꞌquá khé a ꞌnhính ꞌtiện dú ꞌtáng cay, pái ꞌtáng ꞌpương ꞌpưn. ꞌPi ꞌmắn dú căm, pái ꞌpưn ꞌtáng ꞌmáng seng, pái ꞌcọ ꞌmá ꞌtén lo kiẻo, kin a ta lai ꞌnhính ơ. ꞌNọng ta ta, khảu ꞌnị ꞌchí ꞌmen quảng điêu ải đaư. Thứ song ꞌnị ꞌvới, ải quảng thiện dú ꞌtáng nải ꞌcọ tảu. ꞌCơn đé hák khái ꞌnị chắng khéo ꞌlạ. ꞌNọ ꞌva ꞌí điêm điêu kin dú đin ꞌmón ꞌcọ ꞌmá đaư ꞌquá ꞌpéng ꞌnhính ơi ꞌnọ. Hăn ꞌva ꞌchớ ꞌmá ꞌnị ꞌvớ, khái ꞌnị nả ꞌpi ꞌpéng ꞌsứ ꞌva ꞌmá ꞌpo căn ꞌnị ꞌvớ ơi nẳng. ꞌNọ ꞌva ꞌnị ꞌvớ ꞌtáng huông quảng. Ăn ꞌva hên căn ꞌmá ꞌpo nẳng, ꞌnọ ꞌva ꞌmự ꞌnị ꞌtẹ ꞌmự ꞌchớ phiên ꞌsí ꞌquá, khuôn ꞌnhính ꞌtẹ dú ꞌtáng lắc sú ꞌnhắng báu nẻo hák ꞌkến đé ꞌnọng ꞌpéng nả, dú kém chăm quảng ꞌcoi ꞌcọ báu nẻo ꞌnọng. ꞌNhắng báu khé a, đin ꞌnọng, ꞌnọ ꞌva ꞌmá cú ꞌhiếng ꞌpéng sú cá đaư nả, ꞌmự ꞌnị ꞌtẹ ꞌnhính ꞌmá tốc ꞌchớ điêu ꞌnọng đa. Kéng ꞌva điêu khuôn ꞌnhính nả đảy ꞌmá hên. ꞌNhính ꞌmá kém chăm ꞌmự chắng ꞌmá đảy ꞌpo sú đa ꞌnị, khái ꞌnị ꞌnọng ꞌmá hên đa. ꞌPứng ꞌpi điêu ỉn khắp lai ꞌvái ꞌtẹ nả ꞌi ải ơi ꞌnọng. ꞌMá hên ꞌnứ sú khắp chảu sú căn pá ꞌvái pay ꞌmeng ꞌtẹ ô ꞌnhính chắng so khảu ꞌlạ ꞌtoi tủng kéng ꞌnọi ỉn muôn lai ꞌvái nả ꞌmun ꞌpắn ꞌnhính ơ. Sơi, sơi, nả. ꞌChí đảy ngắm thí lai ꞌluống ꞌtẹ ꞌmá hên nả. Khái ꞌnị ꞌmự ꞌnị ꞌnhính chắng ꞌva đé so ꞌi ải sú ꞌcọ khăn ꞌnọng. ꞌTẹ hăn ꞌlo ꞌvới ꞌnhính nả so đa. ꞌPứng ꞌpi điêu sú ꞌcọ khăn ꞌhứ đa. ꞌNhính điêu ỉn đa sắm nắm lăng sú ꞌtẹ ô. Khái ꞌnị ꞌmự ꞌnị ꞌtẹ phủ ꞌnọng đa. Chắng ꞌva đé hák bớng ꞌnhắng kéng bớng ꞌnớ ꞌnọ. Báu ꞌnhắng ꞌchí hên ải thiện ꞌhứ dú ꞌtáng cay, lính ꞌmá ꞌtáng ꞌnọng ꞌmự đé hák báu ꞌnhắng ꞌchí hên đa. ꞌPi điêu ꞌtếng ꞌhéng phua ꞌmía sú đé, báu ꞌmen ꞌva phua ꞌmía sú ꞌnhắng khảu saư, ꞌlạ ꞌpán bók cai ải căn. Sú hák ꞌnhắng chăm ꞌsứa ải, kéng ꞌnọng ꞌtáng ꞌlạ pay ꞌnị ꞌvới, ꞌlạ ꞌtếng ꞌtáng quê sú ꞌcơn đé hák, khái ꞌnị ꞌtáng ꞌlạ ꞌpi ꞌpéng phủ tảu. Sú ꞌmá dăm đa, mốt ꞌnọng kin dú ꞌtáng cay đa ꞌquá ꞌTáy phủ ꞌti, ꞌtẹ ꞌmắn ꞌmá ꞌmí săng đảy, ꞌnị ải thiện ơi, ꞌmứng ꞌmá hên đa, ꞌpứng ꞌnọng phaư ꞌcọ nả, ꞌví lăng. ꞌMá hên ꞌnhính ꞌmắn phaư ꞌcọ pên chắng than phay lai tẻm, ꞌnọ nả ải khắm ꞌva đé phua ꞌlạ. Phua ꞌmía ꞌlạ, ꞌpi điêu phaư ꞌcọ ꞌnhính ꞌkính chum bók dốc ꞌcơn đé ꞌkính păng, ꞌlạ sói bóng hưn cáu ꞌcơn đé hák, chaư điêu ꞌnhính ơi ꞌnọ. Ngắm mà lẽ nè. Hẳn ꞌva ꞌhứ ngắm ꞌva ꞌhứ ꞌchí thảu, cáng băm hua cá ꞌquá lăm điêu đé ải thiện ơi. Khay ꞌnị ꞌhướng ꞌmự ꞌnhắng điêu đẻng đáo kin đé ꞌnhắng. ꞌHướng ꞌmự ꞌnhắng đẻng đáo kin ꞌmự ꞌchí ꞌcứ sửa ải thiện chảu. Tứm ꞌmí ꞌvạy kin khảu mau đé ꞌpứng nả ta khăn, ꞌpo đa tắm ơ ta tớc ớc nả kin đé ha đé keng khả su nả ꞌvạy sửa sia luông nó pảu. ꞌMắn ꞌhọt ăn ꞌmắn nhả ꞌva ꞌhứ ꞌtếng cá ꞌgạy pi pau săm tô ꞌva ꞌnị ꞌvới. Khay ꞌnị đa sia ꞌnáng tiên kin đé đa, đa ꞌnọng ngá ꞌmá ꞌhọt phủ ꞌnọng ꞌpéng đa ꞌchí ꞌchưa điêu. Điêu phua ꞌmía ꞌi ải ꞌmứa dăm ꞌnọng cón đé ꞌnớ ꞌchí ꞌchưa phua ꞌmía đa. Pi điêu ꞌtiếu đa dăm đa, đa ꞌcốn ải kin dú ꞌtáng cay. Ta ꞌsứ ꞌmá chăm ꞌnhính ꞌhứ hảư ꞌmứa dăm ꞌmo ꞌlươn, ẻm ꞌnọng ꞌtẹ ô tai ꞌnọng khó cô, cá đảy cá ꞌma ꞌnọng đa. ꞌMứng nả ꞌcọ ꞌchí pay ơ su tính ꞌluống săng ꞌnớ ꞌnê hua chaư ꞌnhính ơ. Sơi lả, sơi siăng kin đé ꞌpéng ơi. Ha ô, khay ꞌnị ꞌpéng ꞌnọng ơ, ꞌi đa ꞌcốn nả căn điêu, nả song sam ꞌnọng ꞌpiếu ꞌhế ꞌchua điêu ngay. ꞌPéng căn ꞌhứ ꞌnhắng ꞌhế ꞌchua điêu ꞌmự kin đé ꞌmá hên đa. ꞌSúm ꞌnọng ꞌchí ꞌcứn táo pay ꞌhướn sia ꞌnáng ꞌmá vuôn kin đé kiẻo kin nả ta đảy ꞌnhính ơ. Sơi ta ꞌchư pi ꞌchư đính tảu. Dăm ꞌnọng sáu pay ꞌnọng dăm đắc ơ. ꞌMí ơi, khay ꞌnị chắng ꞌmá ꞌnhính đa tốc ꞌto ꞌnặm huổi. Điêu ꞌchí pay lai ngả kin đé ha ꞌpéng ꞌnọng ơi ꞌnọ. Hẳn ꞌva ꞌnặm ꞌmá điêu ꞌchí pay lai ꞌqué sia đa ꞌquá ꞌnặm ꞌtẹ điêu ꞌchí pay ꞌcốn công. Ăn ꞌva phông phaư điêu đa ꞌchí pay dú ꞌnọi ꞌmắn sia nả kiẻo kin nả ta đảy ꞌnhính ơ. Sơi ꞌnọng cô ta, ꞌháu ꞌnặm công ꞌchí bón chaư ꞌtẹ đô ꞌchí pay ꞌcoi pay đi ꞌnọi ꞌi ải ơi. Khay ꞌnị pay điêu. Ủa, ꞌtáng ꞌnặm pay ꞌnặm nó ꞌchớ đảy ꞌnớ. Ha ꞌva ꞌhứ pay ꞌtáng cay ꞌnhá mom. Hế đé ꞌnớ, khay ꞌnị phua ꞌmía pi ꞌpéng ngả pay lắc ỏm. Pên ꞌpa ꞌnhá tô ꞌcáu ꞌnọng. Hẳn ꞌva ꞌhứ ꞌpéng ꞌnhính ngả ꞌnị. Khuôn ꞌnhính ꞌtẹ săng lả, ꞌchọ săng lai ꞌquám ꞌsịn ꞌnọi ꞌi ải ơi, ꞌchọ săng pi ꞌpéng lai thôi. Khắm ꞌva ꞌnọng báu ꞌdội, ꞌpa ꞌvạu ꞌnhắng đa ꞌtiếu ꞌquám sương su ꞌnê, ꞌnéo đa ꞌchí muôn ꞌchớ đa pi ải cô tẳng. ꞌNhéo đa ꞌchí săng lả, ꞌsúm ꞌnọng ꞌchớ pi lả, khăn tốc ꞌquám pay ꞌcốn ơ, hủn ꞌpắn ơ. Sơi, sơi, sơi. Sơi lả, sơi siăng kin đé ꞌpéng ơi. Tia mai khỏi. Ăn đi đo đà, ꞌháu ơi, sai chaư ꞌháu ơi. Sơi. ꞌHáu ơi, ꞌhặc ơi, ꞌhặc ꞌhặc. Chắc chắn ngon nhỉ? Song ꞌháu căn sam ha ꞌnị, chắng ꞌhê cát ꞌnê tổ ꞌtê đôi, lơm há ꞌto ꞌhôm căn ꞌtẹ nả ꞌén ngơ. Sơi, sơi lả. Hả, ꞌháu ꞌchí pay ꞌtáng lăng, ꞌhứ chắng ꞌchưa pay pom, ꞌsịn ꞌquá ꞌpéng ơi. Chắng ꞌhê cử ꞌlẹo lả, ꞌnhính ꞌcọ ꞌdệt dong, ꞌteng ꞌchương uôn ꞌpá ꞌsịn nả, sai chaư ꞌháu ơi. Ơi, ꞌmen đo lả, nả ꞌnhính ơi, ꞌsịn ꞌmen khó ꞌquám điêu ꞌtẹ đo. Ơi, ꞌva ꞌchí pay ꞌtáng lăng, hả, dọ ꞌminh ꞌnhính, ꞌkhẹ au ꞌchu ꞌcốn pay pom. Hák ꞌva ꞌna lả, hák ơi khuôn lả, kéng khuôn ꞌnhính đaư điện thoại đaư mết ꞌhặn. Lả nhảu khửn ꞌsứa song ô. Lả Facebook chiêm té ꞌcắm ꞌva điêu đỏ sai chaư ꞌnhính ơi. Xin té lả ꞌnhính ơi, ꞌcắm ꞌva khuôn ꞌnhính ꞌmá báu khong hên ꞌngáu ꞌnị. Hák ơi, ꞌhung ꞌmá té chắng hên ꞌháng liêm khé ꞌquám ꞌmá hảư. Hé ꞌva ꞌva lả ꞌnhính khói chắng cử cá lả, ꞌmính ꞌnọng phủ ꞌchư ꞌháng liêm ꞌmắn ꞌnế ꞌpéng ơi. ꞌMứng khé sáư ꞌnáng thìn ꞌchu ꞌcốn ꞌmá pom, hảư ꞌí ꞌnớ ꞌva ꞌsịn ꞌnê kiẻo kín ơi, sai chaư ꞌnhính ơi. Xin té ꞌnhính ơi, ꞌcắm ꞌva ꞌmắn báu khé ꞌquám hả ꞌnhính ơi, hák ꞌva lả liêm ꞌnọng báu khé ꞌquám hả ꞌmứng ꞌnạ ꞌpéng ơi. ꞌMắn té ꞌnhính ơi, ꞌmứng chắng khé sí sa, ꞌtớ khé ꞌva bắn pao, chắng khé ꞌva lả ꞌnhính khói. Lả chaư tỉn ca ꞌniu sướng khỏm hák khăm hên đe ꞌnhính ơi. Lả ꞌmá sướng khuôn ꞌnhính ꞌna, ꞌngớ ꞌva hên lả ꞌnhính thìn đaư kéng khuôn đang dú ꞌmá ꞌchớ, ꞌngớ ꞌva ꞌchí tảu pay pom. Lả ꞌmá ꞌchoi ꞌtáng điêu ꞌsịn ꞌnớ ꞌnê sai chaư ꞌnhính ơi. ꞌNhính ꞌmá đa lai pom ꞌnị ꞌnhính ơi. Hák ơi, so lăn ꞌpéng ꞌna hua chaư ban, mốc chaư thông cảm đen ơi ꞌpéng ơi. Hé ꞌva lả ꞌva ꞌsịn đaư ꞌnhá hák ꞌquám săng đen ơi kiẻo kín ơi, sai chaư ꞌnhính ơi. Sơi, sơi. Hãy ꞌnị ꞌchí tô pay lai, thời gian ꞌtáng báu thả, ꞌchí hảư lả pi ꞌchu phủ ꞌchư ải Thiện ꞌnặn ꞌnế ꞌpéng ơi. Ăn ꞌnéo lả ꞌchí muôn ꞌmúa ꞌhứ ꞌháu ꞌcoi ꞌchương căn báu. ꞌNéo lả ꞌchí pên tổ kéng đôi pi lả. Nả chắng ꞌcoi ꞌván ꞌmính é nả kiẻo kin ơi ꞌtếng cá sam ꞌcốn ꞌháu. Ê, cô hô ꞌván chính cái trường chờ con nó. Ghê lả. Là cứ tông măn pên bái mái nó. Chứ hè ꞌnhính liêm báu khé hả. Nông ꞌtếng chắng ꞌcoi bé của khỏi. Ôi, song ꞌnọng ơi, ꞌmưa ꞌchạu ꞌtẹ. Song sam ꞌnọng ꞌpi ꞌháu ꞌnị báu ꞌchư dú ꞌhuôm bản, ꞌmá ꞌva ꞌhuôm ꞌmướng ꞌlố ꞌpéng ải ơi. Chăm ꞌva báu dú ꞌhuôm phường ꞌnị ꞌnọng ơi, ꞌháu ꞌcọ dú ꞌhuôm cung, ta ꞌva báu ꞌhuôm phùng. Căn ꞌtẹ đa ꞌnáo ꞌhuôm sơn lả, điêu đa ꞌnị ꞌnọng lả, ꞌchái á ta đảy đói ư. Ôi, sum ꞌnọng ơi, ꞌmưa ꞌchạu ꞌtẹ pay ꞌtáng lả, su cô báu khé ꞌquám pay ưn. Sáng ꞌnhính thìn ꞌva ꞌtẹ lo, sum ꞌnọng ơi, sai chaư ải ơi. Khảu ꞌquám căn ꞌmá ăn đa ꞌva lai, hên song ꞌcốn ꞌnị to nả. Lả. Song ꞌcốn pên. Khuôn ꞌnọng đa khắp ꞌmuôn đảy, bái ꞌnặn ꞌnế khắp sớt ꞌchái táng cay, ꞌmưn ꞌcốn sau căn. Ừ, au ꞌmá. Ăn ꞌva ꞌpi é hên lả. Khuôn ꞌnọng ꞌháu báu lé đủ ꞌtẹ nả. Song ꞌcốn khảu căn, song ꞌcốn ꞌnị. ꞌMưa ꞌnị ơi, song ꞌtáng báu ꞌchương căn, đa ꞌlột dăn ꞌmá ꞌpọ. Au. Lai ꞌpọ lả, ꞌhuôm ꞌnọng ꞌnhớ ꞌmí ꞌtáng phiên chử, ꞌtáng ꞌmáng khả ti, ꞌnị lo ꞌéng ư. Ôi, ꞌtếng cá song ꞌcốn khảu, ꞌquám đẻo căn, ꞌviạk ꞌchí mết pay người ꞌnọng. ꞌNọng ꞌpéng ꞌcọ té lăng pá bản, đã khắp máu sương rơi. Ăn ba ꞌpi lính tàu, phường ꞌpi ꞌcọ đé ꞌmuôn nớ chaư, té đón ꞌnọng ꞌhứ sai ꞌcọ ải ơi. Phua ꞌmía ải ꞌchương căn, đính xuôn ꞌmá pôm. Chắng ꞌnhá đảy dú saư, chăm ꞌnọng đảy ꞌtố ꞌmuôn lai bái sí lo, sai ꞌcọ ải ơi. Ơi, ꞌpi lính tàu, ꞌmá ꞌchọ ꞌmen ba ꞌpi lả, ꞌpơng ꞌnáng thìn, ꞌhới ꞌnọng ꞌquá ải ơi ꞌnọng. ꞌTo ꞌpứng ꞌnọng ꞌpéng ꞌcọ té chaư bản, ꞌchương ꞌchứa ꞌmứa ỉm. Tảo khản được cái nội dung ꞌchương ꞌnị ꞌchương lả, ꞌchái ꞌnị đảy tiếu ꞌquá ꞌnón dản, té hả ꞌnọng ꞌpéng ơi. Hák ꞌva khuôn khỏi, kéng khuôn ꞌchái ꞌná ꞌnọng ơi, ꞌtáng ꞌhướn ꞌphạ ổ, thứ ꞌphạ suôn. Phák sia ꞌmá ꞌcứn đé ꞌnặm páu păng, đảy thứ táp lai ꞌtếng té ꞌna. Khuôn ꞌchái ꞌcọ ꞌchí đính dản, đảy ꞌnọng ꞌpéng ꞌcọ đảy té đo lả, đo ải ơi. Ôi, ꞌsúm ꞌnọng ơi, ꞌhung ꞌmá bản thứ pay ải ꞌlốm. Ăn ba thứ pay ꞌná ꞌlốm ꞌtố, ꞌtáng ꞌnưng ải thứ khửn, ꞌhướn ꞌlưn ꞌnhá pống sên ꞌchứa điêu đô. ꞌChớ đảy bang khuôn ꞌchái ơi, chắng ꞌchí đính tiếu dản dư. Ăn ba ꞌchớ đính tàu dản ꞌnọng ꞌpi lả, lo ꞌchí ꞌmá cá phua ꞌmía đảy ꞌnớ sai chaư ꞌchái ơi. Ơi, lả ꞌmá đảy ꞌhịn sương. Đảy ꞌnị lo ꞌpéng ải ꞌnhá ơi, song sương căn tá ꞌtố cha tản. ꞌPi lính tàu, thong ꞌnọng đảy hít ꞌchu kháo hưng, đảy ꞌná hả bát ta bến lo ꞌchí tốc ꞌmá sia lo lo lả ôn ơi. Ăn bát ta bến tốc đẻo, ải ꞌcọ báu hảư cai hang, ꞌmạy hốc ơ bươn ꞌnón ꞌmắn đi lả, đo ải ơi. Ôi, ꞌchí pao lả. Ôi, ꞌsúm ꞌnọng ơi, ta bến chón té ải bang ꞌchu cai hang. ꞌMạy ꞌnón ơ bươn dú đé ꞌnọng ơi, cái ꞌnị ꞌpi dú cắm. Phải ꞌtứ ꞌnị ꞌchí tiếu đính pay ꞌhướn sia lo. Hả ꞌva cón ꞌchư ꞌchí pay ꞌnị ꞌnọng ơi, ải ꞌcọ ꞌchí so sáng ꞌpéng, hảư ꞌmắn mết ꞌchu thôi. Ải ꞌcọ ꞌchí sáng lả, uôn ꞌnọng hảư ꞌmắn mết ꞌchu khót ꞌquám sương đảy ꞌnư ꞌeng ơi. Ơi, lả ꞌmá sương ꞌcứn ꞌnị. Ăn ba ꞌcoi pên quay, ꞌnớ lông ꞌcoi ta đảy ꞌnọng ꞌnớ, ꞌcoi pên ha ꞌnớ lông ꞌcoi ꞌchướn đảy ꞌnư. ꞌCoi ꞌdệt ꞌhướn ꞌmứn ꞌpi ꞌcoi mẳn đảy ꞌnư ꞌnọng lả, ải á chom chaư đo ꞌchái ơi. Ơi, ꞌmuôn ꞌhêng đo lả, đảy ꞌnọng ơi, ꞌcốn ꞌnạp bang sương. Ôi, ꞌcoi dú đi dú đôn ỏi, lăm ꞌchái ơi, ꞌchái ơi. ꞌCoi dú đi dú lăm ỏi, lăng ꞌchái ơi, chắng tin táng ngá thiêu. Ăn ba tô điêu, dú kem ꞌsướng ngá mỏm, đảy ꞌnư ꞌpéng ải ꞌnư. Khuôn ꞌchái ꞌcọ ꞌchí pay ỏm, ꞌcọ bươn ꞌnáng lo ꞌnọng ơi, ꞌchí pay dú háng ꞌpi lả. ꞌChí ỏm phén ꞌtưn hảư phóng ꞌhướn khuôn ải đa ꞌnị lả. Chai a sai ta, chai ơi. Sơi lạ. Á sương a ba lo, ôi ꞌnọng ơi, ải té tính pay văn chức tính diệu lăng. Lo ꞌnư ꞌnọng ꞌnư tính pay văn chức tính diệu lê. Ăn ba ba chít tàu, chinh té đo chế thương ꞌmứng ꞌmá chứ đi ꞌnọng lả, ải á ta đảy đo. Ơi, đảy ꞌnghín ꞌpi cao ta. ꞌCọ ꞌnặn ꞌnọng lả ꞌmá đảy ꞌnghín ꞌpi hùng buôn cái nế ải ơi. Chào ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, 185 ꞌpi ꞌnọng ơi.